96.7 Ilumán uyachik anta. Shuklla shimipi tantanakushka. Runa kayta, runa kawsayta rikuchinchikmi. Kay ñawpa rimay willay uyarita kikinkunaman riksichinchik. Ñawpa rimaykuna. Ñawpa rimaykuna. Ñawpa rimaykuna. Kay pachapi ñukanchik ñawpa tayta mamakuna, hatun tayta mamakuna, shinallata kunan pachapi kawsak tayta mamakuna willachikta uyapashunchik. Ñawpa rimaykunataka shimin shimin willachishpami ñukanchik ñawpa tayta mamakunaka kawsashka, tukuylla ayllukuna uyashpa, yachakushpa, alli kawsayta rurachun munaymanta. Kay ñawpa rimaykunata uyapashunchik. Chimborazo urku manya ayllu llaktapi kari atallpata piti tiyashkamanta ñawpa rimay. Willachinmi mashi Hortensia Yamberla, Ilumán Bajo ayllu llaktamanta. Kunanka ña kutin Chimborazo urku hawa rimakripani. Chay Chimborazo urku llakta ladokunapimi tiyana kashka nin gallo piti. Chayka chaypimi gallo pitipika shuk pobre, pobre taytaku pitina kashka nin gallotaka. Ña kutin shukka kutin charik, charik taytaruku pitishka nin gallotaka. Chayka chaymi ashta ninanta na kasurikushka nin chay charik runa yari. "Ñukawanka na igualankichu, kanka mayta entregaytaka ushanki, na ushana kashpata shina tukunki, mayta kanka ñukawanka igualankichu", nishkami ashta nirikuna kashka nin. Chayka shina nikukpipish, imashina kashpapish entregashachari yashka taytakuka, llakilla ña wasiman tikrashpaka kawsakuna kashka nin. Ña chawpi watata kawsakukpimi shuk ruku taytaku chayamushka nin chay pobre gallo piti taytapakka. Chayka chayamukpika nishka nin: "Mikunakuta karaway, tayta, yarkay wañushkami purikuni", nishkami nin. Chayka utsiyashpami chay pobre taytakuka: "Shamuy, shamuy, taytaku", nishpaka mikunakutaka karana kashka chay taytakumanka. Chaymi ña mikunakuta karashka kipakuka ña kutin parlashka tiyanakuparkachari. Chaypika parlachikushpaka nishka nin: "Shina, shina gallo pitishka rikukuni, shuk charikwan ishkanti pitishkanchik, chayka payka ninanta na kasurishka niriwakun, na ushankichu niwakun. Chaymi kunanka trabajankapami llukshikrikuni, gallo entreganami kani kaya watapakka", nishpa nishka nin. "Ña chawpi watallami faltawan", nishpami llakilla taytaka parlapashka nin. Chaymi nishka nin: "Shina kashpaka shamuylla", nishka nin, "kaya las 5 de la tardetaka ña chayamunkilla, chaypika shuk hatun yurak caballo shayakunkami chay haciendapika. Chayka chaypi tapuwankilla, ñuka maskak shamukuni trabajota nishpa tapunkilla", nishkami nin. Chayka shina nishpami ña tayta, ruku taytakuka, yurak barbas hunta taytaku kana kashka nin chay limosnero taytakuka. Shina nishpa tikrakpika ña kayantika burrokuta hapishpaka utsiyashpami ña rikushka nin ña. Ashtakatami rina kashka nin, mana ladollaka kashkachu nin. Chayka ashtakata rishpami chayashpaka kakpika ña hatun ushashka ashta kuyaylla haciendaman yaykushka nin, chayka chaypika yurak gushtu caballo shayakushka nin. Yurak, chay caballota cuidadorpash ladopi kashka nin. Chayka chaymi chay tapushka nin: "Nachu kaypi kapan shuk taytaku? Shamuylla nishpa niwarka, chaymi shamukuni", nikpika: "Rilla chay ladomanmi, punkuta waktachikrilla", nishkami nin. Chayka yallishpa rishpa kakpika, yaya punkuta waktachikpika, punkuka paskarishkallami nin. Chaypika ushashka yaya allkurukumi punkupipachaka cruzariyakuna kashka nin. Chayka mancharishka shayakukpika ña uku ladomantaka chay taytakuka rikurishkalla nin: "Shamuylla, shamuylla", nishka nin. Chayka allkutaka muyurishpallami yallishpa rishka nin. Chayka: "Imata munanki?", nishkami nin chay taytakuka. "Saratachu munanki? Purututachu munanki? Habastachu munanki?", nishka nin. Ashta chay kimsa granoka ashta erami kana kashka nin chay ukupika, ushashka erapacha era kashka nin. Chayka taytakuka: "Habaskuta karawaylla", nishkami nin. "Habaskuta karawaylla", nikpika, ashta habastaka, burrokuwan rishkaka ishkay costalpika huntachita huntachishpa kushka nin. Chayka chay costaltami apachishpa ña burrokumanka llukchimushka nin, ña granokuwanka wasiman muyuni yashpa chayakpika, wasiman chayakpika tukuymi kullki kana kashka nin, habaska kullki kashka nin, ña kutin saraka oro kana kashka nin. Chayka habaskuta hapiymantaka kullkiwan wasimanka tikrashka nin. Chayka ashta munashkatami ruray kallarishka nin ña gallo entreganapakka. Chayka kayshuk charikra nimanay tukukushka nin, ña kutin kayshuk pobre pitidorra ashtawan pankalla tukuyta, tukuytapacha rurashpa yallishka nin. Chayka chay charik tiyutaka ashta achkatapacha yallishka kashkaka, charikka solamente apenas bandakutallami contratay ushashka nin. Chayka payka bandawanlla rishka nin. Kay pobre nishka, ashta llakichi tukukushka taytakuka rurashka nin chay negro capitankuna nin, chaykunatapash rantishka nin, loakunatapash rurashka nin, chay corazatapash rurashka nin, tukuy tukuytapacha rurashka nin, ashta tantata imapash masashka nin, champuskunata tukuyta churashka nin. De una vez gastashpa yallishka nin, o sea, pankalla yallishka nin. Chayka chariktaka ninanta llapichishpa yallishka nin. Chaypimi wakinpika yankata kariyakpipish mana valirin yarin. Ñukanchik ñawpa tayta mamakunaka kay punllakunakaman shinami kay ñawpa rimaykunata willachishpa shamun. Chaymanta kikinkunamanpash kay willaykunata chayachinchik, ñukanchikpash asha asha kaykunata riksishpa, yachak chayashpa, sumak ñankunata maskashpa katinkapak munaymanta. Ñawpa rimaykunata shimin shimin yallichishpa, ñukanchik kawsayta, ñukanchik rimayta, ñukanchik shimita alliyachishpa katishunchik, ñukanchik ñawpa rimaykunawan alli kawsayta tarpunkapak. Shinaka uyanakushkamanta yupaychanchik nishpa kikinkunamanta anchuripanchik. Shuklla shina kashunchik, ama shukkunapak yuyaykunawan apay tukushpa, ñawpa kawsayta ama chinkachinkapak.